Сірернің адың таныс поларға чарир ба, толдырызынаң. Ниме, сірернің адыңар кем? Минің адым Шима. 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 Орта ба? Шима, я? Шима. Шима. А фамилияңар или ікінҷі адыңар? Шима Доган. Доган? Доган. Доган. А Шима, ниме теені ол? Ниме теені Шима? А тузазы? Я, тузазы. Арабский тілінде Шима тіп сӧс пар. Аның тузазы сіліг ипчі. Сіліг ипчі. А пістің хакас тілінең абахай ипчі. Абахай, я. Я, сіліг абахай. Аха. А Доган ниме теені? Доган, тӧреен. Тӧреен, я. Тӧреен. Доган. Тӧрирге. Аха, Доган. То есть сіліг тӧреен хыс, я, абахай. Аха. А кем анаң адаң сірерні иди? Пістің уже нанада пабам. Чаратхан. Сірернің пабаларың и пабаңның іҷезі иди аданнар, я. Аха. А хакас тілін ӱгренерге сидік пе, чох па? Пастағы туста сидік полған, а сағам ма пілдістік. Кізілер ӱгренчем. Кізілер чоохтанчатхан тілін оңар поларға, оңар полчазар ба, піл полчазар ба, чоохтанчатхан тілін, хакастарға даа чоохтанчалар. Я, я. Пілдістік, я. Пілдістік, пірее дее хайзы кізілер табырах чоохтапча. Аха. Ол туста сидік полча, че сағам мин пілчем. Аха, тадарлап чоохтаза. Оңарчам. Я, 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 оңарчам. Ну, мин тіпчем, тадарлап, мин кӧнік пирем ол сӧс тадар, піс хакастар, ну, хаҷан пос алынҷа чоохтасчабыс, тадарлап. Тіпчем, тадар тілінең. Хакас тілі ол политэтноним, политэтоним, я, я. Пілчем. А тадар ол хаҷан піс пос алынҷа, хайди-да. Хаҷаннаң сығара хакас тілін ӱгреніп пастаазар? Хаҷаннаң сығара, ӱс ай иртті. Мин абандабын. Ӱс айнаң сығара мин ӱгренчем. Ӱнетін ӱгренчезер. А аның алнында ӱгренмезер хакас тілін? Аның алнында, пеер килгенім алнында Турцияда хакас тілінең кинделер хығыр алғам. А соонаң орыс-хакас чоохтазығ пар. Ол ма полыс пирче, мин тӧремел аны хығырғам. Пеер килгенім алнында. А соонаң интернетте кӧп видеолар кӧргем. А сірернің видеоларын кӧргем, Катанов университетінде тоғынчатхан Инга Кызласова пар. Аның видеолары пар, хакас, я, я, тілідеңер. Я, я. Оларны кӧргем прайзын. Кӱн тооза мин оларны кӧргем, пеер килгенім алнында. Олар ма полыс пирген. Ол видеолар сағаа полыс пирген, я? Аха, уғаа тузалығ видеолар. А ниме, сірернің чанында пар ещё кем, пу мында хакас сиді полған чазы, Гүлсум. Гүлсум Киле. Я. А ол же хакас тілін мағат пілче. Я, я, мин ӱгретчем, ол пеер килгенім алнында. Ол пілче, мин пеер килербін, аны сурчам, ӱгретчем. Хайдағ нимелер идерге кирек, пеер килерге ӱчӱн. Аха. Ол ма полыс пирген, анаң хада чоохтабыс. Чоохтасхазар, я. А ниме, пу парча андағда Гүлсум сірерге кӧмеске полза, ол ӱгреткен полар хакас тілін, яки чох па? Чох, киліскен? Піс, ол Анкарада чуртапча. Мин Измирде чуртапчам. Ол пасха университетте тоғынчам, мин пасха городтағы университетте тоғынчам, аның ӱчӱн ӱгретминче, ырах. Ырах, я, ырах, ну, пілдім, я. Аха. Че ма кинделер кірген, хакас тілдеңер, сӧстіктер. А ноға хакас тілінің, ниме, хакас чон хынығ пол парған сағаа? Мині доктореская пасталғанда, хаҷан мин доктореская, Аха, тоғыс. Аха. Наука тоғызы, я. Я. А анда пістің тӱрк тіллердең уроктарыбыс пар. Хакас, алтай, тыва, киргиз, хазах тілін ӱгренчебіс. Мин анда хакас тілін, минің кӧңніме кірген. Соонаң хакастарданар, оларның кибірлік нимелерін хығырғам. Соонаң кӧглерін исчем, соонаң минің кӧңніме кірген, аның ӱчӱн мин чаратхам, хакас тілденер тоғынарға кирек. Ну, піди сағынза, хакас тілінеңер материал асхынах полар неке анда сірернің, я? Турцияда асхынах. Я. И хайдағ-да мындағ, ну, карьера ит поларға чарир неке, я? Вот, ну, тоғыс ит поларға чізе, тоғыстар, наука тоғыстары чоғыл неке, я? Наука тоғыстар пар, кӧп нимес. Гӱлсӱм Килинің тоғыстары пар, кинделері, статьялары пар, Экрем Арыкоглу, аның тоғыстары пар. Асхынах, асхынах, я. Аның ӱчӱн хакас тіліденер, литературазыданар тоғынарға кирек. Ну, мында «Хабар» газетада Илья Прокопьевич Топоев статьязы сығар салған сірернеңер чізе. Мин аны хоостыра анда піл полғам, сірер «Ырах аалда» романны тілбестеге итчезер тӱрк тіліне, я, пол парча иди. Я, ол минің докторский диссертациямнаң палғалыстығ. Мин аны тӱрк тіліне тілбестепчем. А соонаң аның грамматика, завок, я. Занок. Залог. Залог. Грамматиказы, хайзы диалекттердең сӧстер пар. Аннаңар я. Николай Георгиевич ол хаас полған, пілчезер аны, я. Аның анда хаас диалект, ну, сӧстері пай. Пай. Пай, я. Ниме, анзы хынығ, конечно. Ах, ниме, идеологиязы сірерге харығ нимес? Совет идеологиязы ол романда. Мин, сидік сурығ, я. Ну, я, ол же хайдағ даа полза коммунизмнең палғалыстығ. Мин пілчем, коммунизм тузында хайдағ нимелер полған. Хығырғам, коммунизм хайдағ ниме пілчем. Аның ӱчӱн романны тілбестең соонаң оларнаң хада пір пӧлік пазарға, пас саларға сағынчам. Диссертациямда. Анда хайдағ даа полза мындағ чарыдығ поларға кирек. Чарыдығлығ ниме, что ол пазылған совет тузында, и совет тузының идеологиязынаң палғалыстырып пӱткен роман. Но мин нимезінең чӧпсітчем, ол романға анда тіл пай, хакас тілі. Анда, я. Мин сағынчам, аның ӱчӱн анда идеологиязы ол ікінҷі ниме, а тіл пастағы орында поларға кирек тіп сағынчам. Мин иди сағынчам. Мин дее хакас тіліденер я, я, тоғынчам, филолог, аның ӱчӱн минің ӱчӱн дее иң пастағы паалығ ниме аның тілі. Пӧгін, я, піл поларға. Вот піс ам идӧк, ну, хаҷан пу идеологияның ары чоохтасчазы, тус алыс парған, и тус иртчезі, тоғыс халып парған. И Николай Георгиевичтің, пістің ол туста совет тузында пасхан авторларның кем чайаачы кізілер чізе, мин сағынчам, оларның тіллерін ӱгренерге кирек, матлама пай тіллер, сіліг тіл. Мин аның ӱчӱн тіп, а идеология ол идеология ла, и мин иди тирчіксім. Тілдең артых идеология чоғыл. Мин иди тирчіксім. Че. Ниме, кӧріңер, тӱрк паза, ну, сірернің тӧреен тіліңер паза хакас тілінең хайдағ тӧӧй нимелер кӧп кӧрчезер? Уғаа кӧп тӧӧй нимелер пар. Кӧзідімге алза, пістің сӧс, хакас сӧстердең пастағы голос, кӧзідімге алза, чарых, че, я, че, пістің е. Соонаң пістің сӧс соонда зе, хакас тілінде се. Піди нимелер пар, оларны пілзе, ниик полар. Вот кӧрімге алза, хакас тілінде пар, ну, андағ закон, сингармонизм тіпчелер аны чізе. Хатығ тапсағлар, нымзах тапсағлар. Тӱрк тілінде андағ ниме пар ба, чох па? Пар. И сірернің хатығ тапсағлар, хайдағ тапсағлар? Вот пістің а, о, у, ы, а сірернің... Тӧӧй. Андағ ох, я? А нымзах ӧ, ӱ, и, і. Ну, анда е ещё. Пісте чоғыл. Аха, аха. Э, и, ӧ, ӱ пісте. Идӧк сӧстің хатығ ортазы, ну, сӧстің нимезі полза, хатығ гласный полза, аффикстер идӧк хатығ гласныйлар поларға кирек. Пісте, я, тӧстікте. Прай тӧӧй, я. Пір. Ну, кӧрімге алза, хакас тілінде пас, Пісте баш. Баш. Хайди полар пастар, кӧп пас полза. Хайди полар баш, башлар? Баш. А сӧс соонда зе пісте, сірерде се. А пісте ше, сірерде се. А баш, а пас. Пісте аш, сірерде ас, ас-тамах, я? Ас. Мин аны кӧргеннер, вот, ам пас, я, кӧп санда хайди полар, пас, пастар пістің полар чізе. Или вот кізі, а полар кізіні. Кізі, тюрк тілінде кізі хайди полар? Киши. Киши. Киши, я. Вот хакас тілінде кізілер, кӧрімге алза. Вот кізілер, киши. Пісте кишилер. Кишилер, я, кізілер, кишилер, я. Кишилер. А сӧс ортазындағы ше пісте, а сірерде зе. Азыр, азырарға, а пісте айырарға. Аха, я, я. Ну, пістің азыранарға, азыранарға, а сірернің айырарға. Айырарға. А ол азырарға ас-тамах чирі. Чирде. А пісте пасха глагол пар, аның ӱчӱн. Аха. Пір нимені азырма, я? Мин аны тіпчем. Айырма, я? Азыр, айырма, я. Айырма. Аха, аха. Пілдістіг, я. Ну, кӧрімге алза, ир, ир кізі, вот, пістің ир, тюрк тілінде хайди полар? Эр. Эр, я. Ир кізі, эр киши, я. Эр кізі. Аха. А хыс кізі. Кыз. Кыз кізі, я. Кыз кізі тузаланминча, кыз. Андағ даа полар, хыс, хызлар? Кызлар. Хызлар, я. Кызлар. Кызлар. Аха. Х нимес, к, кызлар, я. Кызлар. Кызлар, хыстар, кызлар. Аха. Піди сағынмазар, кӧрімге алза, сірернің сағыста пар ба? Тюрк, хакас тілінің чоохтазығ нимезін ит поларға чізе. Вот, кинде, андағ книга. Кинде. Ну, книгадаң пасха, пу программанаң пасха. Мин пілбинчем, пастап, пастағы паалығ ниме тоос саларға кирек. Ну, я, пастағы пӧгін, соонаң, я. Сағынчам, Хазых полза, я, иптіг полза. Хазых полза, Худай хоных пирзе. Я, я, я. Аны уже кіріс салған. Я. Хайдағ кинделер хығырарға маңнандар амға читіре хакас тілінең? Кип-чоохтар пар, алыптығ нымахтар. Оларны хығыр алғам. Кӧзім киле, Илья Топаевның киндезі тӱрк тілінең тілбестеен. Тілбестеен. Аха, тілбестеен, я. Мин аны хығырғам. А хайдағ сарыннар истерге киліскен? Киліскен ме? Хакас сарыннарын. Сарыннарын пілчем, кӧңніме кирген. Мин кӱн тооза оларны исчем. Исчезер, я? Я. Аха. Сірер минде пар. Аны пілчем, минде пар. Сірер ниме тіҷексер хакас тілін ӱгренчеткен кізілерге, хайди аны ӱгренерге? Вот сірер постарың хайди ӱгренчезер хакас тілін? Сӧстер даа полчазар, анаң хайди? Иң тузалығ нимелер мағаа тӧӧй глаголлар. Глаголларның тузазын пілбинче, кізілерні піліп аларға сидік. Аның ӱчӱн разговорник, чоохтазыхтар уғаа тузалығ. А соонаң тӧреміл газета хығырарға кирек. Хығырарға, я. Соонаң кинделер хығырарға, я, хығырарға кирек. Соонаң видеолар кӧрерге, я, кӧрерге кирек. Пір тілні ӱгренерге ӱчӱн ызарға кирек, я. Истерге. Истерге. Я. Аха. Истерге кирек. Аның ӱчӱн аарлығ. Но сірер андағ даа пол парча, «Хабар» газетаны сыбыра хығырчатхан поларзар, я? Ну, пеер, Турцияда. Пеер килгенде. Я, сайтта мин, Кӧрчезер. Кӧргем. Аха. Сірер прай нинҷе тіл пілчезер? Мин хазах тілін ӱгренчем. Аха, орыс тілін. Пос тілін пілчем, орыс тілін сала-сула пілчем. Аха. Английский тілін пілчем. Чахсы пілчезер англий тілін? Чахсы пілчем. Сірер ол, вообще, постарыңның тӧреен тілін пілчезер, английский, ам хакас тілін чоохтасчазар, паза орыс тілін ӱгренчезер, я? Орыс тілін сала-сула, немножко. Аха. Асхынах кӧмес. Например, я. Хайдағ хынығ нимелер Хакасияда сірер постарыңа кӧрчезер? Хынығ. Хаҷан мин пеер килгенде, пу город уғаа кӧк город. Мин хайхап парғам. Хакастар, хакас кізілер уғаа ачых-чарых, ма уғаа полыс пиргеннер, аның ӱчӱн минің ӱчӱн уғаа хынығ, мин хорыхчам, пеер килгенім алнында сағынчам, хайди полар, кізілер хайдағ полар тіп сағынғам. Че пеер килгем, кізілер уғаа полыс пирген ма, ачых-чарых полғаннар, аның ӱчӱн чахсы. Соонаң пу городта уғаа кибірліг нимелер пар. Мин аларны ӱгренчем. Тағ ээзі, суғ ээзі. Олар уғаа хынығ минің ӱчӱн. Турцияда піди чоғыл, пасха чыл. Пасха, я. Аның ӱчӱн мин Оғлахты кӧргем, Салбых кӧргем, хайрап парғам. Піди. Сірер анда полғазар Оғлахты, Салбыхты. Салбых. Паза Казановка. Казановкада полғазар. Талған ӱлӱкӱніне. Чӧргезер, я, я, я. Хығырғам газетада. Андағ даа анда сірер кӧргезер неке Мойнахтарның родының тазын. Кӧргезер бе? Кӧргезер. Мойнахтар. Майнагашевтар родының. Анда Инай тас полған кирек, я, анда. Тоже іліг тастапчалар. Кӧзіт пиргеннер? Кӧзіткеннер, аха. Ну, чахсы. Мин Мойнахтар родының кізізім, аның ӱчӱн сурапчам. Ол родтаң. Казановка ол минің родымның чирі. А сірер. Ну, мин сағайзым, я. Сағай. Ну, ниме, пу кибірлердеңер чоох парғанда, сірерге таңнастығ нимес пу суғ ээзі, тағ ээзі, хайди таңды, сірернің же пасха оңдай анда, хайди даа полза ислам. Ислам. Я, ну. Таңнастығ нимес, пасха чіли нимес сірерге пу суғ ээзі, тағ ээзі, от ээзі? Пісте пастап аалларда піди чаламалар пар. Сірернің анда? Анатолиядағы аалларда. Че піди нимес, тағ ээзі, суғ ээзі. Пасха чіли, пісте ислам. Ну, я, пу киртініс пасха же, ниме. Ну, чарир полза, сурығ чарир полза, пілбинчем, но сірер Худайға киртінчезер бе? Алай светский кізі, то есть, мындағ Европа. Худайға киртінчем. Я. Европада пірее хазналарда поларға киліскен ме? Европада. Полба? Полғазар ба Европа? Хайдағ хазналарда? Италия. Италияда. Паза Франция. Тиңнестірзе Европаны, тиңнестірзе паза Россияны, пістің Хакасияны тиңнестірзе, хайдағ хынығ нимелер пар мында, анда, вот, пасха чіли нимелер, хайди сірер кӧрчезер? Мында кізілер, хакасты пайда алча, пілбинчем, серьёз, я. Найлы мындағ хомзыныстығ сырайлығлар, я. Я. Европада прайзы кӱлчелер, прайзы чалахайлар, я. Я. Ноға-да аны прайзы чоохтапча, Россияға кірзе, кізілер мындағ, ну, кӱлінминчелер, удаа кӱлінминчелер, я. Наверно, соох. Мында, аның ӱчӱн. Соохха тооپчалар мында, я, я, я. Я. Полар даа. Полар даа. Северде чуртапчатхан, ну. Аны пілдістіг. Че минің кӧңнімде хакастар пасха чіли. Аның ӱчӱн Европа. Мин ам мындағ специфический, специальный сурығлар сурарға сағынчам. Ну, тілнең ире, пазох. Кӧрімге алзам глаголларды, вот сірер глаголлардаңар чоохтанғазар чізе. Вот мин адим хакас тілінең глаголлар, а сірер тюрк тілінең, иди чарир ба, ниме, кӧрерге, мағаа просто хынығ тілбестеп кӧрерге. Но кӧрімге алза, вот, піс хакас тілінең тіпчебіс одыр. Тюрк тілінең хайди? Oturmak. Oturmak. То есть одыр пістің хакастың ол мындағ, ну, кӱстеҷең, кӱстегліг наклонение тіпчелер, одыр. А, сиди. А одыр, я, сиди. А одырча, ол уже полчатхан тус. Вот одыр, oturmak, я. А одырча хайди ол? Полчатхан тус, oturuyor. Oturuyor. Аха, пілдістіг. Одырча, oturuyor, значит, я. А турча, турча, хайди ол? Турча, duruyor. Duruyor. То есть тур, дур. Полча. Одыр, отур, я. А пастағы сӧсте те, сте де. Аха, тіл, дил. А тур, дур. Аха. А сағынча? Ол пасха глагол. Хайди? Пісте düşünmek. А, düşünmek. Düşünmek. Ну, ол палғастығ, мин сағынчам, кізінің кӧңнінең, ну, хатты минің, вот, ну, ладно, че чарир анзы. Сағынарға düşünmek, я, сағынарға алай Сағынарға düşünmek. Düşünmek. Сағынарға. Пазарға. Yazmak. Пасха глагол. Аха. Яз, яз. Пістің пас. А, вообще тӱӱй, пас, яз. Яз. А, кӧрерге. Görmek. Аха. Истерге. Duymak. Пасха глагол даа пар, işitmek. Аха. А, ол пір. Анзы тӱӱй, я. Ну, я. Вот сірер хайди сағынчазар? Вот, піди тиңнестіре, тӱӱй сӧстер нинҷе, істезігҷілер нинҷе тӱӱй сӧстер кӧрчелер, андағ тоғыс, кӧп, кӧп, кӧп. Ӱс чӱс, 500 санынаң, хайди, а, пір санын муң. Пілбинчем, пірдеезі уғаа санабаан. Кӧп. Мин хайди-да пу сағынҷа сағын кӧргем, ӱгрен кӧргем, но кізінің арғазын ас поларға кирек сынза, постың арғазын чізе. Арғас пілдістіг бе? Арғас, аны лень пілбинчем. Орыстап. Ну, английскийдең пілбинчем. Арғыс нимес, арғас. Арғыс нимес, а арғас. Арғас. Ну, идерім килбинче, хаҷан, ниме, арғас тіпче. Идерге итпинче. Я, хынминчем, а, идерге хынминчем. Отырчам, чатчам, анда телевизор кӧрчем. Тоғынарға итпинчем. Я, тоғынарға итпинчем. Кем тооза чадарға итчем. Я, чадарға, пірдее ниме итпеске. Арғас. Арғас. Я. Пірдее ниме итпеске, чадарға, хайди-да иди. Вот арғастанчам. Арғас. Я. Ну, компьютер ойнирға кирек, анда ещё ниме. А, я, пілдістіг. Я. Ну, хайди че паза тіпчелер, чылғы кирек, чылғы, ну, энергия кирек. Чыл? Чылғы. Чылғы. Чылғы, чылғы. Вот хайди-да ниме дее. Пу ӱгреніс кирегін алза чізе, сірер школаны тоосхазар, университетте ӱгренгезер? А, мин? Я. А, мин тӱрк тілі паза литературазы. Факультетте ӱгренгем. Ӱгренгезер? Я. Измирде полып. Измирде, Эгейский университетте. И нинҷе чыл анда ӱгренерге кирек? Пис. 5 чыл? 5 чыл. Университетте 5 чыл. 5 чыл. Сірернің университетте хайдағ бакалаврлар, магистрлар, система андағ ба, алай чох? А, магистрант? Пістің вот там, ол туста, пістің мының алды полҷаң 5 чыл ӱгреністің, и чидер. Ну, специализация алҷаң. Ам алыс парған, ам бакалавр 4 чыл ӱгренерге кирек. Анаң магистр пазох 2 чыл ӱгренерге кирек. Прай 6 чыл пол парча. Если магистрге ӱгренерге кирексің. А, мин тӱрк тілі паза литературазы пӧлігі тоос салғам, соонаң аспирант. Аха, ол, аспирантура, я, я. 2 чыл. 2 чыл аспирантура. Аха. Аха. 1 чыл урок пар, соонаң диссертация пазарға кирек, пас саларға кирек. А соонаң докторас. Сірернің пол парча, андағ даа хайди ікі диссертация пазарға кирек пе? Пастағы, ну, и ниме, и хайдағ объём, то есть нинҷе страница пазарға кирек пастағы наука тоғызынаң? А, страница, ну, объём. Страницаның, а, нимес. Нимес. Хайзы тема. Хайдағ темалар тоғынарға кирек, ол тема. Паалығ. Страница, то есть анда ограничение чоғыл, я? 200. 200 страница. Страница. Ну вот, я, мин аны сурапчам. А ниме, а докторский тоғыстың хайдағ сірернің анда? Пісте кӧп страницаларнаң пас салчалар. Пірее дее 1000. 1000 страница. 1000 страница алай ба. 800. А пасха чыл, аймах. Ну, пілістіг. Сірернің ам пол парча пу пастағы сірернің, ну, сірер ам хайди наука аттары сірернің адалча. Пістің вот кандидат наук, орыс тілінең алзаң, доктор наук. Пісте пасха чыл. Мында кандидат пар, пісте кандидат чоғыл, английский research assistant тіп адалчабыс. Мин піди тоғынчатханнар. Піс пастағы ікі чыл магистрант тоос салғабыс. Мин дее тоос сал. Сірер тоос салғазар магистратураны, я, я. А соонаң докторас. Мин, пу минің доктораске диссертациямнаң полғалыстығ. Ол алты чыл, наверное, ӱгренерге килізер бе? Ӱгренерге килізер. Пір чыл урок пар полған. А уроктарнаң соонаң пір экзамен, экзамен, я. Экзамен полған. Аның соонаң диссертация пас саларға кирек, я. Кирек. Так, ам сірернің пол парча наука тоғызының темазы хайдағ, вот темазы ам. Тілбестіг романның ма? Минің диссертациям, я, ам, я, ам. Хакаснаң пайда адалча. Английскийнең чарир. Хакас тілінең пазылған пастағы роман «Ирах аалдаң аар», тілі паза грамматиказы. Анализ идерге, я. Пілістіг. Ну, хынығ тоғыс полар тіп сағынчам, вот, а ниме. А пістің мында ам андағ кемнернің тоғыстарын хығырарға килісче, наука тоғыстарын, пістің Айғастың литературоведтер пар, Николай Георгиевичтің тоғыстарын істескен кізілер чізе. Вот кемнернің, пірезінің тоғыстарын хығырарға киліскен ме, чох па? Прайзын хығыр салбаам, мин хығырчам. Ам на, я. Ам на, я. Орыс тілінең, я, тоғыста орыс тілінең, хакас тілінең чоғыл даа чіли. Кӧп нимес. Кічіҷек статьяҷахтар полар. Я. Я. Орыс тілінең. Ну, я, орыс тілін ӱгренерге кирек полар. Аның ӱчӱн мин дее сағынчам соонаң, хазах тілін ӱгренерге ӱчӱн Москвазар, наверное, парарға кирек. Полар, я. Андағ пӧгіннер пар ох сірернің? Пӧгін. Пӧгін, цель. Ну, сағыс, андағ сағыс. Сағыс, я. Пар, я. Аха. Пілбинчем, хаҷан че кирек. Ну, чахсы. Ну, сағам пӱӱнгі тӱскеннең чидер, сағынчам, сірернең даа тоғазығ ам даа полар. Мин сағынчам, видеоны кізілер, неке, ну, кӧрерлер и сурығлар сурарлар, наверное, видео алтында. Мин сағынчам, хазых пӧгін тее полза, Фейсбукха сығарарбызарға, пу чоохтазығ. Чарир, чарир, я. Сағынчам, сірернің анда арғыстарың кӧрерлер, неке, хайди дее. И пістің мында тоже. Уятчам. Ну, мағаа хынығ, мағаа хынығ. Сірернең дее чоохтазарға. Алғыс. Ниме. Пістің хакас тілін піди, хайди тіпчелер, тилем ӱгренчеткен кізілер чоғыл, тилем, ну, удаа ӱгренчеткен кізілер чоғыл, вот. Чииттер дее, чииттер аразында. Чииттер аразында даа, ам, кізілер, ну, ам, хынуға даа хынминчалар. Чӱректері пар, ну, орыс тіліне кӧнік парғаннар, английский тіл ӱгренчелер, паза пілістіг, мына, орыс, англий тілін ӱгренчелер, ну, ам хыдат тілін ӱгренчелер. Хыдат чирінде, Китай чізе, чайына. Анда ӱгренчелер, хакасны кӧмес-кӧмес, піреелері ле. Но піс ам кӱстенчебіс ол киректі хайди-да кӧдіріп аларға, пос тілін чізе. Аннаңар даа, Ашса сірерге хайди-да, ну, ниме дее чоохтап пирерҷіксің. Оларның пос тілі, тадар тілі. Аның ӱчӱн чахсы ӱгренерге кирек. Пос тілін, я. Пос тілін. Че, алғыс ползын сірерге, мин сағынчам, пу халғанҷы тоғазығ нимес. Соонаң тоғазығлар полар, чарир бе сірер? Чарир, чарир. Сірерге алғыс ползын пу чылығ тоғазығ ӱчӱн. Че, ладно, че. Паза тоғасханҷа эфирде. Паза тоғасханҷа.